Я не знал просто. Городта анерде-минерде коьремиз, тоьбелесемиз. Анерде-минерде бир зат уже болады, бир-бир ерде коясынъ, я анерде ногайлар тоьбелесетир, и кетип каласынъ. Чтобы вот такого не было. Бир кишкей городта оьзимиз де компактно турма тарык, больше общаться этпе тарык, группаларда, нелерде. И урысув, тоьбелести койма тарык уже. Не то что между собой, баска халклар ман да. Городта эситесинъ, ишлеймиз разный организацияларда. Ногайлардынъ акыннан сорасанъ, просто даже эситсенъ, яман затлар эситемиз только. Ногайлар ишеди, ногайлар тоьбелеседи, ногайлар кыздарды урады, тоьбелейди, алай этеди, булай этеди. Дискотекаларда тоьбелеседи ногайлар, ана клубларда, нелерде. Бир ерге киргизбей. Вот сондай-мундай моментлерде кур ногайлар яман вообще. Городта выдвигать этип болмайсынъ бир затты. Там шыгып предложить, зат, мэру города. Бир мероприятие этип болмайсынъ, потому что ногайлар мероприятиеси начало уьйде, тойдан. Баьри зат та бузылады, хабар тоьбелес пен битеди. Аьриянда «Жемчужина», оьзим кирип бир кере тилеген эди вообще. Прямым текстом. «Ногайцам не сдаём», деди. Прямым текстом вообще. Тилеп, йылап барма. Анавдынъ ювыгына той этуьв керек. Йок, мунда кайдан этесинъ? Барып эт. Мунда разный затлар бар. Орыс вообще ондай затларды коюв керек. Видеоларда бар, нешеде де, ана К-Информ, неде вообще, кашамыз, йыгыламыз, сугробка тыгыламыз басымыз бан. Баьрисин туьсирип калдырамыз, эрши затлар. Ол баьри зат та бизим ногайымыз этеди. И тем более биз когда ногай деп айтамыз, ещё солай зат этемиз, биз весь халкты осквернять этемиз вообще. Оьзимиз туьзетуьв керекпиз. Аьруьв поступокларды бирев де тасламаяк ютубка. Ой, вообще, аьруьв яктан коьрсетейик. Яни огай коьмек этти ше, тургызды ше, анав зат этти ше, алай этти ше десе, бирев де коьтермеек ол хабарды. Ну, так ногай яман зат этти любой ерде, что даже районымызда сразу куьлемиз. Ана ерде Ногайский райондыкы бирев бир зат этти десе, ана яктан Кизлярский район куьледи. Кизлярский район бир зат этти десе, мына яктан биз куьлемиз, Ногайский райондыкылар. И в итоге у нас общение такое складывается, что биз бир-биримизди поддержать этип болмаймыз. Постоянно болады солай затлар. Урув, разборкалар, нелерди вообще бир Алла деп койма тарык, сабыр болма тарык. Последнее время, да, Аллага шуькир, нормально. Бизди, ногайларды, бир зат объединять этеди. Даже мине на сегодняшний день проблема ногайцев вообще земля это. Вот всё равно земля нас должна объединять. Никакого причины йок, бир причина йок, чтобы разделяться Чечнядан, оннан, мундан деп. Баьримиз де бир заман Караногайский район болганмыз. Баьримиз де. Ну, судьба так распорядилась, что нас разделили в разные районы, разные республики, субъекты. Но если бы мы сами даже не объединяемся между собой, кайдан айтып боламыз биз, что нас Путин объединит? Кайдан айтып боламыз, что Абдулатипов нас поддержит? Ким айтып болады, Кадыров поддержит? Да им не надо, 100 лет не надо. Ногайцы вот в протяжении 13 веков гнобили и гнобят. Ну, буьгуьн-то мы же разумные. Видим же, как люди живут. Соседняя республика, Чеченская республика, коьремиз ше, кайтип яшайды. Аллага шуькир, бар затлар да бар. Вот этого можем у себя в районе же сделать. Элементарно даже район ишинде, авылымыз ишинде юргенде сигареттинъ бычогын да тастаймыз. Мусор да тастаймыз, бутылка да тастаймыз. Ишкен еримизде ишкен затымызды калдырып кетемиз. Это всё можно за собой убирать. И всё равно затлар бизди должно объединять. Когда бир-биримизге айтамыз, «Эй, койсанъ сен, кайтесинъ аны ишип» десек, уже бир замечание этсек, и сага не калганда бир айтар, эки айтар, уьшинши айтар, ну, кояр. Заманы келер, кояр, айтып турма тарык, нельзя переставать. Солай, солай, дурыс. Дурыс. Айтсын, айтсын. Биз же ясуьйкеннен не эситкен билмеймиз. Грубо говоря, вообще сыйламайтаган болдык ясуьйкенлерди. Ясуьйкенлер де соьйлемейтаган болды. Шетте турып сорайды, не болып ятыр экен онда деп. Кирип турып сорамайды, яслар, не болды деп, бизим ясуьйкенлеримиз. Мышкызлар, тавлар киреди де, что случилось деп сорайды оьзиникилериннен. А ногайлардыкы бир куьн де сорамайды. Не болды, яслар? Коьмек этейик пе? Кимде не болыпты деп. Шетте турады вообще. Анавдан, кедесиннен сорайды, племянниктен сорайды. Не болыпты экен онда, не болыпты экен деп вообще. Сондай пассивный бизде кур ясуьйкенлер. Соларга да айып этемиз. Куьлмеймиз, айып этемиз, яслар. Вообще яслар ман считаться да этпейди. Сол уьшин яслар да беспредел болды вообще. Яслар да считаться этпейди ясуьйкенлер. В итоге, дейим ше, солай болып калады ше. В итоге сога келди. Что ясларды сыйламайды. Дурыс, ясуьйкенлерди сыйлав керек. Соннан баслап ше бу ерде. Ясуьйкенлерден кетеди. Ясуьйкенлер акырсын деп, соны айтаман. Ясуьйкеннен акырганды суьйген эдим дейим. Мине, анавы маьнеси, биревиси сол эди. Обращение де береди. И ясуьйкеннен акырганды суьйген эдим вообще. Ясларга. Боьлинмейик вообще. Биз баьримиз де кысык ногайлар, грубо говоря. Баьримиз де ногайлар. Ну, куьлемиз почему-то бир-биримизге. Ничего не достигли, ничего не добились в жизни. Даже автономию когда давали, собственноручно перешли в состав Республики Дагестан. Когда ясуьйкенлеримиз юрди. Бизге бир де бермеген ишке. Берген, берген, ол вопрос был. И в течение 20 лет мине районда юрди вообще комитет, бирлик те болды, не де болды вообще. Яслар, ясуьйкенлер йиберди ше бар затты да. Автономия бермеек уьшин боьле ятыр бизим районды, анълайсыз ба? Аьли де походу. Культурный эткен вообще, культурный. Культурный аьли мине этип олтырлар, алло. До этого автономный округ давали, есть была возможность. Абдулатипов баспаган бизге вообще, какой-то годта койган вообще бир подпись Абдулатипов. А этот Абдулатипов сегодня пришёл, он уже район наш батрачит вообще, раздаёт кому хочет, пяти-шести районам горным. Почему он должен распоряжаться судьбой ногайского народа, землёй ногайского народа? Ногайцы чё, не люди, что ли? Не хозяева, что ли, ногайских степей? Или чё, горцы степными стали? Вот это, об этом мы должны думать. Биз Сургутта болсак та, Уренгойда, кайда болсак та, мы должны думать уьйимизди, потому что рано или поздно биз уьйге кайтамыз. Биз оьлемиз, уьйге барып коьмилемиз. Конечно, онда барып коьмилемиз. Онда барып коьмилемиз. Ол по-любому бизим душой биз онда. Аьли бир заман настанет такой день вообще, мине, 30 лет, мине, ну, вопрос был такой. Вы себя представляете в меньшинстве в Ногайском районе, дейди. Оллахи, я когда представляю, я боюсь. Потому что эки орам Тереклиде тавлар, ты уже не можешь им говорить конкретно, что ты на ногайской земле. Он тебе говорит, буьгуьн келип турып вообще, я у себя дома. Потому что он всего лишь только родился, а мы-то там веками живём. Мы-то веками. Бабаюртовский район. 90 сёл было, 90 сёл.